ହ୍ୟାଲୋ, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ମୁଇଁ ଭଲରେ ଅଛେଁ, ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବି ଭଲରେ ଥିବେ। ଆଉ ଆଜି ତ ଏଇଟା ସକାଲୁ ଉଠଲି, ଆଉ ଏଇଟା ଶାଗ ଲାଲ ଭାଜି ବାଛୁଛେଁ। ଆମର ନିନି କେନ୍ତା ରଡ଼ୁଛେ, ବାକି ଅଛି। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯେ ଯେମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର୍ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଆଉ ପାଖେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ଦବେଇ ଦେବେ, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ନିକେ ପହଞ୍ଚିଯିବା। ଆଉ ଇଟା ସକାଲର 9, 9:30 ବଜେ ଟାଇମ୍ ଏ। ଇଟା ଆମର୍ ନିନିକେ ଧରିଛେଁ। ଇଟା ଆନିଦେଲେ ଧର୍ମି ବୋଲିକିରି କହିଲି। ମନ୍ଦିର ଯାଇଥିଲା ଆଉ ଆସ୍ଲା, ଇଟା ଧର୍ମି ବୋଲିକିରି କହିଲି ଯେ ଧରିଛେଁ। ଶାଗ୍ ବାଛି ନାଇଁ ଦଉଥେ ଯେ କେଚ୍ କେଚ୍ କରୁଥିଲା ଯେ ଇଟା ଶାଗ୍ର ଢେଣ୍ଟା ଗୋଟେ ଧରିଥିନି ଯେ ଖାଉଛେ। ଆଉ ବହୁତ ଦିନ ନାଇଁ ଖାଇତେ ଆମେ ଲାଲ ଶାଗ୍, ତାର୍ ମାନେ ଲାଲ ଭାଜି ଶାଗ୍ ବହୁତ ଦିନ ନାଇଁ ଖାଇତେ। ତ ଇଟା ଲାଲ ଭାଜି, ବଜାର ଥିଲା କାଲି ରବିବାର। ତ ଇଟା ଲାଲ ଭାଜି ଶାଗ୍ ଅନେ କରିଥିଲି, ଆନିଦେଇଥିଲି, ଇଟା ବାଛୁଛେଁ। ଆଜି ବି ମୋର୍ ବହେନ୍ ଘରେ ଆସ୍ବେ ଯେ ଇଟା ହେଥିର୍ ଲାଗି ସକାଲୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ରାନ୍ଧି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଭୁକି ହେଲା, ଟିକେ କିଚ୍ କିଚ୍ କେଁ କେଁ କଲା ଯେ ଇଟା ଅନେଇ କଲି ଗୁରସ୍ ଆଉ ପିଏଇ ଦଉଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଆବା ବାବା କରିଛେ, ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛି। ଆଉ ଛୁଆ ଗୁଟେ ଥିଲେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି। ଆଗ କେହି ନାଇଁ ଥେ, ଅଲଗା ଲାଗୁଥିଲା। ଏବେ ଇ ଆସ୍ଲା ଦିନୁ ପୁରା ବହୁତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଇତାର୍ ନୁ ଏକା ଦିନ କଟି ଯାଉଛେ। ଯାଣା କଲେ ବି ମୋର୍ ପାଖେ, ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ବରି, ତାର୍ ମାନେ ଲାଲ ଭାଜି ଶାଗ୍ ବରି ଲଗାଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ବାଇଗନ୍ ଟିକେ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ଲେସୁନ୍ ଦୁଇ କଲି ଲିଛୁଛେଁ, କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଲେସୁନ୍ ଟିକେ ଲଗାଲେ ତାର୍ କହଁର ଲାଗି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ହେନ୍ତା କରିକିରି କର୍ମି। ତାର୍ ମାନେ ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ଦିଏଁ, ଖାଲି ବରି, ବାଇଗନ୍, ବରି ତ ନାଇଁ ଦିଏଁ, ବାଇଗନ୍, ଶାଗ୍ ଆରୁ ହେଟା ଲେସୁନ୍ ପରଛି ଦେମି। ଆଉ ସେଥର ତ ଆସିଥିଲେ ଯେ ମୁଗ୍ ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧିଥିନି, ବେଲେ ମୁଗ୍ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ଖାଇ ଖାଇ ଚିଠା ଲାଗିଗଲାନ, ବେଲେ ଏଇଟା ଝୁନଗା ଡାଏଲ୍ ଦୁଇଟା ହେଟା କରିଦେଇଥିନି। ଏଇଟା ଆସିଗଲେନ ମୋର୍ ବହେନ୍ ଘରେ। ଏଇଟା, ତାର୍ ମାନେ ତାକର୍ କାମ୍ ଅଛେ ଯେ ହେଥିରର୍ ଲାଗି ଆସିଛନ୍। ଇହାଦେ ଆଇଛନ୍ ଜଷ୍ଟ। ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛୁ ବୋଲିକିରି ଲାଜି ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଇଟା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଛୁଁ, ବେଲେ ଯେନ୍ କାମ୍ର ଲାଗି ଥିଲେ ସେ କାମ୍ କେନ୍ତା ହଉଛେ କାଣା ବୋଲିକିରି, ଯେ ଇଟା ହଁ ହେନ୍ତା ବୋଲି କହୁଛେ। ଯେତେ ହେଲେ ବି ବିହା ହେଇଗଲେ ଅଲଗା ହେସି, ଆଉ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଅଲଗା ହେଇଯାଏସି। ଆଗ ଟୁକେଲ୍ ଥିଲା ଯେ ଅଲଗା ହୁଏ। ଆଉ ଇଟା ଆଜି ତ ସୋମବାର ଏ, ବେଲେ କିଛି ନାଇଁ ରାନ୍ଧବାର୍, ଦାଏଲ୍ କରିଛେଁ। ଏନ୍ତା ଯାଣା ହେଲେ ଇଟା ଭଜା ଭୁଜି କରିଦେମି, ଶାଗ୍ ଇଟା, ଆଉ ଇଟା, ତାର୍ ମାନେ ଖଟା ଖଟି କରିଦେମି ବୋଲୁଛେଁ। ଆଜି ତ ସୋମବାର, କିଛି ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ। ଇଟା ତେଲ୍ ଦେନି ଶାଗ୍ରେ, ଆଉ ଲେସୁନ୍ ଦୁଇଟା ଦେଇଦେନି। ହେଟା ଟିକେ ଜହ ଦେଇଥିନି, କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଦାଏଲ୍ ଥି ବି ଦେଇଦେବାର୍ ଥିଲା, ଦାଏଲ୍ ଥି ଦେଇଦେନି। ଏଇଟା ଶାଗ୍କେ, ତାର୍ ମାନେ ଶାଗ୍କେ ଧୁଇକିରି ରଖିଥିନି, ଶାଗ୍ ଆଉ ବାଇଗନ୍କେ ଦେଇଦେନି। ତାର୍ ମାନେ ଆଉ ଢାପି ଦେମା, ଢାପି ଦେଇକିରି ଗ୍ୟାସ୍କେ ସ୍ଲିମ୍ କରିଦେମା, କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଶାଗ୍ ଟିକେ ସିଝଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଥାଲିକେ ଅଡ଼େଇ ଦେଇକିରି ଦେଖମା ଶାଗ୍ ସିଝଲା କେଁ ବୋଲିକିରି। ଟିକେ ଟିକେ ସିଝିଛେ, ଆଉ ଟିକେ ସିଝଲେ ଯାଇ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ହେନ୍ତା ହି ଟିକେ ସେ ଜଣେ ଜଣେକେ ଟିକେ କେଚ୍ କେଚ୍ କଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ମତେ ପୁରା ପିଘଲି ଗଲେ ଯାଇ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଶାଗ୍, ବେଲେ ଆଉ ଟିକେ ଢାପି ଦେମା ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ନାସ୍ତା ବାଢୁଛୁଁ। ନାସ୍ତା ବାଢ଼ିକିରି ଇଟା ତାହାକୁ ଦେଇଦେ ବୋଲିକିରି କହିନି, କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ମୁଇଁ ତ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରୁଛେଁ। ସାଙ୍ଗେ ଚାଲ୍ ଖାଇମା ବୋଲିକିରି କହେଲା, ତ କେନ୍ତା କରି ଖାଇହେବା? ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଯା ତାହାକୁ ଦେଇଦେ, ତାପନେ ଖାଇସାରୁନ୍, ତାପରେ ଆମେ ଖାଇମା ବୋଲିକିରି କହିନି। ଆଉ ଇଟା ଇଆଡ଼େ ଚାହା ଟିକେ ବସେଇ ଦଉଛେଁ। ଚାହା ଟିକେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଚାହା ହେଇଗଲେ ଯାହା ଫେର୍ ରାନ୍ଧମି ନ। ଆଉ ଇଟା ମତେ ହେଟା ଗାଏଲ୍ ଦଉଛେ, ଖାଲି ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛୁ, ସବୁବେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛୁ ବୋଲିକିରି କହୁଛେ। ଆଡ଼େ ରେଶମି ହେଲା, ଗୁରସ୍ ଚାହା ଟିକେ ଇଟା ବନଉଛେଁ। ଚାହା ବି ହେଇ ବସଲାନ, ଚାହା ବି ହେଇ ବସଲାନ। ଏଇଟା ଚାହା ହେଇଗଲେ ତାପରେ ଆମେ ବି ଖାଇମୁ। ମୁଇଁ ଖାଇ ଖୁଆ ସାରିଲେ ରାନ୍ଧମି ନ, ତାପରେ ମତେ ବି ଭୋକ୍ ଲାଗଲାନ, କିଛି ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ ତାଲି ସକାଲୁ। ଏଇଟା 9:30, 10 ବାଜିଗଲାନ କିନି। ପହେଲା ରାନ୍ଧି ଦେସି, ଯାଣା ହେବା, ତାପରେ ବାକିଟା କର୍ମି ବୋଲିକିରି ଭାବୁଥିନି। ବେଲେ ହେଥିର ଲାଗି ଫାଷ୍ଟ ରାନ୍ଧିଦେନି, ଭାତ୍ ଦାଏଲ୍ ଖାଲି ହେଇଛେ ଆଉ ଶାଗ୍ ହେଇଛେ, ଚାହା ବି ହେଇ ବସଲାନ। ଯେତେ ଲୋକ୍, ତାର୍ ମାନେ ଯେତେ ଲୋକ୍ ଆସ୍ଲେ ବି, ତାର୍ ମାନେ ଯିଏ ବି ଆସ୍ଲେ ବି, କାଁ କର୍ବେ, ଯେତେ ଲୋକ୍ ଥିଲେ ବି ପାଖେ ଛୁଆ ଗୁଟେ ନାଇଁ ଥିଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ, ବହୁତ୍ ପୁରା ଖରାପ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ନିନି ହେଟା, ଆଉ ନିନି ଅଛେ, ଟାଇମ୍ ପାସ୍ ହେଇଯାଏସି। ଇମାନେ ବି ଯିବେନ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ, ବାକି ବହୁତ୍ ଖରାପ୍ ଲାଗୁଛେ ଯିବେନ ଯେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ସାରନି, ଏଇଟା ନାସ୍ତା ଖାଉଛୁଁ ଦୁଇ ବହନୀ। ତାର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ହେଟା ଖାଇ ସାରଲେନ। ଆଉ ଇଟା ଚାହା ଇ ନାଇଁ ପିଏଁ ବଏଲା, ନାଇଁ ପିଏଁ ବଏଲା, ବେଲେ ମୁଇଁ ଆନଲି, ଇମାନେ କରି ପିଉଛୁଁ ଆମେ। ଇହାଦେ କାଣା କରମି, ଚାହା ଖାଇ ଖୁଆ ସାରନି, ଖୁରକିନା ମାଜି ମୁଜା ଦେନି। ଆଉ ଇଟା କୁବି, ଆଲୁ, ବେଗନ ଆଉ କାଣା ହେନ୍ତା ମିଶେଇକିରି ଏନ୍ତା ତରକାରୀ କଲା ବାଗି କରିଦେମି। କାଏଁ ଯେ ବେଲେ ଆଜି ସୋମବାର ଏ, କିଛି ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ, ନାଇଁ ଖେଲା ଦିନେ ଆଇଛନ୍। ତାକର୍ କାମ୍ ପଡ଼ଲା ବୋଲିକିରି ଆସଲେ, ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ଗଲା ଆଇସ୍ଥିତେ। ଆଉ ଏବେ କାଣା କରମି, ରାନ୍ଧଲା ବେଲେ ବି ତ ରେସିପି ଦେଇ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ଇଟା ଆମର୍ ନିନିକେ ଇହାଦେ ଗୁଧା ହେବା, ନିନିକେ ଗୁଧଉଛନ୍। ଇଟା କେତେ ହସୁଥିସି ପୁରା ଖାଲି ସବୁବେଲେ, ଟିକେ ବି ନାଇଁ କାନ୍ଦେ। ଆଉ ଏବେ ମହୁର କଥା ପଡ଼ଲା, ତ ମୁଇଁ ଜଣେକର୍ନୁ ମହୁ ରଖିଥିନି ଗୁଟେ, ଏନ୍ତା ବିକି ଆନିଥିଲେ ଯେ, ଇମାନେ ଆନ ତ ଦେଖୁଁ ଅରିଜିନାଲ୍ କି ଡୁପ୍ଲିକେଟ୍ ଯେ ବୋଲିକିରି କହେଲେ। ବେଲେ ମୁଇଁ ଅରିଜିନାଲ୍ ଏ ବୋଲିକିରି ଜିଦି କଲି ଯେ ଟେଷ୍ଟ କର୍ମା, ତାପରେ ଜନା ଯିବା ବୋଇଲେ। ଆଉ ଇଟା ଟେଷ୍ଟ କନୁ ଯେ ମହୁଟା ଦେଖୁନ୍ ଅରିଜିନାଲ୍ ବାହାରଲା, ତ ଅରିଜିନାଲ୍ ଏ।